سُہ چھُ وٕچھان، یَتھ جایہِ تٔمِس کانٛہہ علوی نظرِ گژھان چھُ، یَتھ جایہِ تٔمِس کانٛہہ شیعہ امیر المؤمنین علیہ السلام نظرِ گژھان چھُ، سُہ چھُ تٔمِس قتل کران، یا ژھٕنان ذبح کٔرِتھ، نتہٕ چھُس گولہِ لگاوان۔ بُتھ چھُ یُس انکار کران چھُ کہِ یہِ شخص یُس چھُ، یہِ نہ چھُنہٕ میون ساتھی کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ ولی بیٚکہِ سایڈٕ چھِ فکرِ تران کہِ نہ، یۄس کٲم یِم انجام دِوان چھِ، یہِ چھِ ہُتھ حکوٗمتس فٲیدٕ واتناونہٕ خٲطرٕ یِم کران۔ ایران کیٛاہ چھُ کران؟ ایران کیٛازِ چھُنہٕ کانٛہہ قدم تُلان؟ لبنان کیٛاہ چھُ کران؟ فلٲنۍ۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یِتھ کٔنۍ زن تۄہہِ شام کٮ۪ن یا سوریا کٮ۪ن حالاتن متعلق پتہ آسن کہِ أکِس ہفتس منٛز تمام حکوٗمت تبدیل گژھٕنۍ، أکِس ہفتس منٛز حکوٗمت پلٹٕنۍ، یہِ چھُ واریاہ زیادٕ عجیب کتھ۔ اتھ حکوٗمتس پکناونہٕ خٲطرٕ گژھِ انسان حتمن مدبر آسُن، دانا آسُن۔ وۄنۍ اگر نہٕ پانہٕ مدبر آسہِ تہِ کِہیٖنۍ، پٔتۍ کِنۍ گژھِ اکھ شخص یُس دانا آسہِ أمِس، تہٕ أمِس وتھ ہاوِ، تمہِ پتہٕ یہِ شخص تِتھ کٔنٮ۪تھ عمل کرُن۔ یِتھ کٔنۍ أسۍ وٕچھو، آز برونٛٹھ تقریباً 6 رٮ۪تھ ییٚلہِ أسۍ نظر تراوان چھِ، شامُک یا رئیس جمہور یِوان حضرت آیت اللہ العظمیٰ امام خامنہ یس نِش، امہِ موٗجوٗب أمِس سۭتۍ کرِ ہا ملاقات۔ امام أمِس واپس ارشاد فرماوان، دپان چھُس، ژٕ تھٲوزِ خیال، یُس ژےٚ ویسٹ وٕنکیٚنس وعدٕ دِوان چھُے، تِم چھِنہٕ پننِس وعدس پٮ۪ٹھ عمل کران کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، بلکہِ تِم چھِ ژےٚ دھوکہٕ دِوان۔ اتھ کُن تھٲیزِ دیان، تِہنٛزن یِمن میچھن کتھن منٛز ییٖزٮ۪ن کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، کہِ تِم چھِ اسہِ ہُہ ونان، تِم چھِ اسہِ یہِ ونان، تِم چھِ فلٲنۍ فٲیدٕ دِوان، فستٲنۍ فٲیدٕ دِوان، یِمن کتھن منٛز ییٖزٮ۪نہٕ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، بلکہِ مدِ نظر تھٲیزِ، تِم چھِ خٲلی ژےٚ دھوکہٕ دِوان۔ تہٕ دُشمنس نِش آگاہ روزُن چھِ چٲنۍ کٲم۔ ولی متاسفانہ أسۍ چھِ وٕچھان، یا چھُنہٕ تٔمۍ رہبر سٕنٛدِس وننس پٮ۪ٹھ عمل کٔرمٕژ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، نتہٕ چھُنہٕ تٔمِس سمجھ آمُت کہِ بہٕ کِتھ کٔنٮ۪تھ کرٕ رہبر سٕنٛدِس وننس پٮ۪ٹھ عمل۔ تہٕ ییٚمیُک نتیٖجہٕ یہِ سپُد کہِ 6 رٮ۪تہٕ پتہٕ چھِ أمۍ سٕنٛز یہِ حکوٗمت پلٹ کھٮ۪وان۔ پانہٕ چھُنہٕ وٕنہِ پتہٕے، پانہٕ چھُ، کینٛہہ چھِ ونان کینٛہہ ذرایع کہِ سُہ ہسا مورُکھ، تہٕ کینٛہہ ذرایع چھِ ونان سُہ چھُ ریشیاہس منٛز۔ گوٚو وجہ بنیو یہِ کہِ امام سٕنٛدِس وننس پٮ۪ٹھ سپٕز نہٕ صحیح پٲٹھۍ عمل کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ تہٕ ییٚمیُک نتیٖجہٕ تۄہہِ برونٛہہ کنٮ۪تھ چھُ کہِ کِتھ کٔنٮ۪تھ چھُ کینٛژن دۄہن منٛز حکوٗمت پلٹان۔ خب، وۄنۍ یِم اَسہِ حالات مدِ نظر چھِ، یِم چھِ واریاہ زیادٕ سنگیٖن۔ تہٕ وٕنکیٚنس چھُنہٕ فقط اکھ گروہ شامس منٛز موجود کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، بلکہِ واریاہ زیادٕ گروپ چھِ یِم وٕنکیٚنس شامس منٛز در حال حاضر موجود چھِ۔ اکھ گروپ چھُ سُہ، ییٚمۍ شامس پٮ۪ٹھ قبضہٕ کوٚر۔ بیٛاکھ گروپ چھُ سُہ، یُس تکفیری تہٕ دُشمنانِ اہل بیت و دُشمنانِ شیعانِ علی علیہ السلام چھُ، یِم یتھ جایہِ شیعس وٕچھان چھِ، تٔمِس چھِ قتل کران، یتھ جایہِ شیعس رٹان چھِ، تٔمِس چھِ ذبح ژھٕنان کٔرِتھ، شہید ژھٕنان کٔرِتھ۔ تہٕ ترٛیٚیِم گروپ یُس أسۍ وٕچھان چھِ وٕنکیٚنس شامس منٛز، سُہ چھُ اسرائیل۔ دراصل حقیقتن ییٚلہِ أسۍ نظر تراوان چھِ، یِم چھِ ترٛٮ۪شوَے اَکُے۔ اَتہِ چھُنہٕ فرق کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، فلٲنۍ چھِ فلٲنۍ، فلٲنۍ چھِ فلٲنۍ، ترٛیٚیِم چھِ ترٛیٚیِم، نہ، یِم چھِ ترٛٮ۪شوَے اَکُے گروپ۔ ولی وٕنکیٚنَس چھِ یِم ترٛٮ۪ن حصن منٛز تقسیٖم، ترٛٮ۪ن حصن منٛز چھِ یِمن ترٛٮ۪شوٕنی اَکُے مُدعا تہٕ مقصد۔ خب، ظٲہِرن ییٚلہِ أسۍ وٕچھان چھِ، یۄس زن حکوٗمت یِنہٕ واجِنۍ چھےٚ وۄنۍ شامس منٛز، تِم چھِ ونان کہِ نہ چھِ اَسہِ اہلِ تشیعس سۭتۍ کانٛہہ کٲم، نہ چھِ اَسہِ شیعن ہٕنٛدٮ۪ن مقدساتن سۭتۍ کٲم، جیسے حرم مطہر چھِ تتہِ اَسہِ، تِمن سۭتۍ نہ سا چھنہٕ اَسہِ کٲم کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ سٲنۍ کٲم چھےٚ خٲلی حکوٗمت ایجاد کَرٕنۍ، پَنٕنۍ اَکھ حکوٗمت درست کَرٕنۍ، یَتھ منٛز شیعہ تہِ ہٮ۪کَن روٗزِتھ، یَتھ منٛز سُنی تہِ ہٮ۪کَن روٗزِتھ۔ خب، دوٚیِم گروہ یُتھُے اَسہِ نظرِ گژھان چھُ، سُہ چھُ وٕچھان، یَتھ جایہِ تٔمِس کانٛہہ علوی نظرِ گژھان چھُ، یَتھ جایہِ تٔمِس کانٛہہ شیعہ امیر المؤمنین علیہ السلام نظرِ گژھان چھُ، سُہ چھُ تٔمِس قتل کران، یا ژھٕنان ذبح کٔرِتھ، نَتہٕ چھُس گولہِ لگاوان۔ تہٕ ترٛیٚیِم گروہ ییٚلہِ أسۍ وٕچھان چھِ، تٔمۍ سٕنٛز کٲم کیٛاہ چھُ، نہ چھُ سُہ وٕچھان سُنیَن کُنَتھ، نہ چھُ سُہ وٕچھان شیعن کُنَتھ، تٔمِس چھےٚ کٲم صرف میزائل لگاونٕچ، تٔمِس چھےٚ کٲم صرف تبٲہی تہٕ بربٲدی کرنٕچ اتہِ۔ یا أسۍ ہٮ۪کو یِتھ کٔنٮ۪تھ تہِ ؤنِتھ کہِ تٔمۍ سُنٛد مقصد آسہِ شاید یہِ کہِ فلسطینس یُس اکھ وٲحد راستہٕ اوس، سُہ وٲحد وتھ ٲس، ییٚمہِ ذٔریعہٕ تِمن کینٛژھا واتان اوس، سۄ وتھ تہِ کرو تِمن خٲطرٕ بند۔ خب، یِم زن وۄنۍ یِمن شیعن وغیرہ قتل کران چھُ، اَکہِ سایڈٕ چھِ حکوٗمت ونان اسہِ چھُنہٕ شیعن سۭتۍ کِہیٖنۍ، بیٚکہِ سایڈٕ چھُ بیٛاکھ گروہ قتل کران۔ اَکہِ سایڈٕ چھِ حکوٗمت ونان اسہِ چھُنہٕ حرم مطہرن سۭتۍ کِہیٖنۍ، بیٚکہِ سایڈٕ چھُ بیٛاکھ گروہ یِوان، تِم چھِ غارت کران، تِم چھِ لوٗٹ کران، تِم چھِ ژوٗرِ نِوان، یہِ کینٛژھا مال تِمن بُتھِ لگان چھُ۔ اتھ نسا چھِ فکرِ تران کہِ بُتھ چھِ زٕ، اکھ بُتھ چھُ یُس انکار کران چھُ کہِ یہِ شخص یُس چھُ، یہِ نہ چھُنہٕ میون ساتھی کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، ولی بیٚکہِ سایڈٕ چھِ فِکرِ تران کہِ نہ، یۄس کٲم یِم انجام دِوان چھِ، یہِ چھِ ہُتھ حکوٗمتس فٲیدٕ واتناونہٕ خٲطرٕ یِم کران۔ وۄنۍ ییٚلہِ وٕچھان چھِ تحلیٖل کرن والٮ۪ن مُطابق، وٕچھان چھِ، دپان یِمن ہسا چھِ شامس منٛز حکوٗمت کرٕنۍ۔ اگر یِمن داعشٕکۍ پٲٹھۍ خٲلی لوٗٹ مارٕے یوت کرُن آسہِ ہا، یِمو آسہِ ہا وٕنکہِ پٮ۪ٹھے سورُے ختم لوگمُت کرُن۔ ولی یِمن چھُ مقصد اتھ شامس منٛز، سوریاہس منٛز حکوٗمت کرنٕچ۔ لہذا وٕنکیٚنس، کیازِ وٕنکیٚنس چھِ تازٕ تازٕ یِم، وٕنکیٚنس چھِ یِم تازٕ تازٕ بوٚٹھ کھسان، وٕنکیٚنس چھِ یِمن پنُن پان قوی کرُن، وٕنکیٚنس چھِ یِمن حکوٗمت سنبھالٕنۍ، وٕنکیٚنس چھِ یِمن گورنمنٹ بناوٕنۍ۔ امہِ موٗجوٗب نسا نہ کرن یِم شیعس پٮ۪ٹھ فعلن کانٛہہ حملہٕ حکوٗمت ذٔریعہٕ، نہ کرن یِم حکوٗمت ذٔریعہٕ کُنہِ شیعن ہٕنٛدِس مقدساتس پٮ۪ٹھ حملہٕ، امہِ موٗجوٗب تاکہِ سٲنۍ حکوٗمت گژھِ گۄڈٕ تھوڑا سا بوٚٹھ کھسٕنۍ۔ تہٕ تَمہِ پَتہٕ یُتھُے تھوڑا بوٚٹھ کھسہِ حکوٗمت، تَمہِ پَتہٕ یُتھُے تھوڑا حکوٗمت دٔر پہمتھ بَنہِ، تَمہِ پَتہٕ کَرَن یِم پَنُن اَصلی مقصد، یُس زَن یِمَن اَصلی مقصد چھِ، سُہ کَرَن یِم ظٲہِر۔ سُہ کیٛاہ چھُ؟ شیعت تمام کَرٕنۍ، شیعت قتل کَرٕنۍ تہٕ شیعن ہٕنٛدۍ مقدسات اَتہِ ختم کَرٕنۍ۔ یعنی مقصدِ نہایی چھُ خٲلی یِہوٚے یوتَن کہِ اَسہِ چھِ شامَس منٛز شیعہ ختم کَرٕنۍ، چاہے تِم وٕنکیٚنَس تکفیٖریو ذٔریعہٕ کٔرۍتَن، چاہے وٕنکہِ پَتہٕ حکوٗمت بَناونہٕ پَتہٕ، حکوٗمت ایجاد کَرنہٕ پَتہٕ حکوٗمت سُہ کٲم انجام دیٖتَن۔ مقصد چھُ دۄشوٕنی شخصن اَکُے آسان۔ ولی أسۍ چھِ رہبر سٕنٛدۍ پیروکار۔ انشاءاللہ بودوارِ دۄہ چھُ رہبر معظم آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنہ ای سُنٛد اکھ خطاب، یَتھ منٛز حتماً سُہ اَتھ مُصیٖبتَس پٮ۪ٹھ، اَتھ مُشکِلَس پٮ۪ٹھ تہِ کَتھ کَرَن ضروٗری۔ انشاءاللہ أسۍ تھاوو دیان، أسۍ تھاوو نظر رہبر سُنٛد کیٛاہ فرمان آسہِ تہٕ أسۍ کَرو تِمَن کَتھَن پٮ۪ٹھ عمل۔ تہٕ اَمہِ وَرٲے ہٮ۪کو نہٕ أسۍ بدونِ کانٛہہ تدبیٖر، بدونِ کانٛہہ ماسٹر مایِنٛڈ یوٚتام نہٕ اَسہِ پٔتۍ کِنۍ آسہِ، أسۍ ہٮ۪کو نہٕ کٕہٕنۍ تہِ کَتھ انجام، کٕہٕنۍ تہِ کٲم انجام دِتھ۔ تہٕ وٕنکیٚنَس یُس زَن اَسہِ اَکھ مسلہٕ چھُ ساروی کھۄتہٕ زیادٕ، ایران کیٛاہ چھُ کَران، ایران کیٛازِ چھُنہٕ کانٛہہ قدم تُلان، لبنان کیٛاہ چھُ کَران، فلٲنۍ کیٛاہ چھُ کَران، فلٲنۍ کیٛاہ چھُ کَران، یہِ کٲم چھَنہٕ ہٮ۪کان بدونِ تدبیٖر انجام دِتھ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ چھُ رہبر سُنٛد وٕنہِ فرمان یِنَے کہِ رہبر کُس فرمان دی، رہبر کُس حُکُم دی پگاہ، تَمہِ سۭتۍ گژھِ سورُے اَسہِ مسلہٕ کلیئر کہِ ایرانَس کیٛاہ آسہِ نیکسٹ پلان۔ تہٕ انشاءاللہ سُہ ترِ اَسہِ بودوارِ دۄہ فِکرِ۔ توٚتامَتھ پرٛارو أسۍ رہبر سٕنٛدِس اَتھ فرمانَس، کیٛازِ أسۍ چھِ رہبر سٕنٛدۍ تابع، اَسہِ پَزِ رہبر سُنٛد بوزُن۔ تہٕ بدونِ کانٛہہ کَتھ یِیہِ نہٕ، بدونِ کانٛہہ رہبر سُنٛد فرمان بوزنہٕ وَرٲے کانٛہہ تہِ کَتھ کَرٕنۍ چھَنہٕ سانہِ خٲطرٕ جان کِہیٖنۍ۔ پَزِ نہٕ اَسہِ کانٛہہ کَتھ کَرٕنۍ تٔمۍ سٕنٛدِ فرمانہٕ وَرٲے کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، کیٛازِ أسۍ چھِ تٔمِس تابع، اَسہِ پَزِ تٔمۍ سُنٛد بوزُن۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔